কাথাৰ ছাৰকে ছাপোৰ্ট কৰোঁ। কিহৰ আশাত আপুনি এই জে আই কাথাৰক ছাপোৰ্ট কৰিছে? জে আই কাথাৰ ছাৰে এতিয়া যেনেকুৱাই হেৰি নহওক, মানে জে আই কাথাৰ ছাৰে আমাক মানে আগুৱাই লৈ যাব, আমিও আগুৱাই লৈ যাম। আৰু ছাৰটো যেনেকুৱাই নহওক, আমাক সহায় কৰিবই। যিমানে যি নহওক, আজি জে আই কাথাৰ ছাৰে আমাৰ ওচৰত আহিছে, আমিও তেখেতৰ ওচৰত যাম আৰু গৈ থাকিম। আৰু যেনেকুৱাই নহওক, মানে, আমাৰ জে আই কাথাৰ ছাৰক জিকাই দিব লাগে, আমি জিকাই দিম বুলি পেলাই আমাৰো আশা আছে। আমাৰ সকলো ৰাইজ, তিৱা, কাৰ্বি আৰু মিৰি, মিচিং, ৰাভাসকল সকলোৱে আছে আমাৰ লগত। আমি সকলোৱে সহযোগ কৰি, মানে, জে আই কাথাৰ ছাৰক জিকাই দিবলৈ, মানে, আমি চেষ্টা কৰিম বুলি ভাবিছোঁ। Rat sokol rat dalang ai thai jing para sewa stong. Che Tiwa chade roi rokom do sokol lo nui pido, ni pido, aro sai sai sui sui Tiwa rat aro chat sokol sai sai sui sui lo kumai boli do, mat kosi agang do, sokol test dinya, try dinya, sokol che Tiwa culture ro bo kumai do, ba ki misa musua bo kumai do, Tiwa mat kumai do, chat kumai do, dengan Tiwa chade hoyo, che J I Kathar Sir, che musi, deba deba rina rat, raba, rat ko raba musi, che J I Kathar Sir pido, ching khup mon kruar elo, che J I Kathar Sir go, mane akbare song hon madim ching sokol Tiwa ro ro, akbare na nango, aro akbare thana nango, aro J I Kathar Sir buhut common libing aro hira libing hiya. J I Kathar Sir mane buhut abo sikhito libing, sikhito hong mane buhut silo be laisiki matim aro retired hongga aro be minum ISA retired man abo retired hongdo aro be ta retired hongan loge loge lo je ei be makane pisane pakone abo party hongdo, on madim ching APHLC party hong madim chia sai chingbo abo chinga thung lage sto aro thung lage ano kunung ching che Tiwa chat aro Karbi, Miri, Mising, Karbi, Garo, Khasi, bimun Kuki, Rengma ro, sogol chi Dimasa ro bo chinga logo sai thung khai do, ching thung khao ni kunung. Tao chinge J I Kathar Sir bo sai chinga kumun man do, aro kumun man matim ching, ching bo bego pipur go ching tino sane bo hong do, begane kunung. Tao chinge J I Kathar Sir go ching nias kai do, kheblanga, kheblanga. Ching abo thai manong, thuli manong, hon madim ching bo. Sai akbare lina nango ras ro, Tiwa sakur la sako pandai dong, ba Karbi sakur la sa pandai long dong, ba Mising, Miri, tasilo hong dong. Che Tiwa chat aro Karbi chat, jikunu mane che Tiwa, abo Tiwa, Miri, Mising, pimun che logo chap nana nai do. Aitha pegan kun chinge abo J I Kathar Sir do, che kisi subiu che sai, abo kisi subiu chinga vote os, abo chinge J I Kathar Sir a kisi subiu vote os madim ang buhut buhut ang gedong, nabur ibu tau sokol lo nuido, J I Kathar Sir go kono sone chinge Amri, Boram riu pichoka, pi madim chia buhut alochona kore oska aro meeting o pase oska ching khonai dong, nui dong. Egane nabur bibur sokol lo Tiwa rao Mikir rao ongdong sob lo chia thung nai madim chia J I Kathar Sir go chini oso hon madim aye thai jepara ang gedong. To tai dino ang Tiwa rat roi phalje phara, Tiwa chade phalje phara ang che Tiwa rat go ang sai khrumung tho, khrumung tho, ba khop jati khop mat khorong ching sokol bo pasi kromano hon matin ang tau nai dong, ebe social media, to, আপোনালোকৰ চেনেলৰ নাম আছে, মালং নিউজ আছে, Hamren News, KAT News, Hamren Abirta. Hebe tinda channel go changmatin ang na butonga khonaya sa karone, ba ching pase khona karone, tau ang naidang bese aksi gonda sogol Tiwa rat goba ang sewa pangai stong, sewa pangai. Lapen do ana Karbi rat atum aphan ta ili Karbi Anglong East, West and anpen Dima Hasao do ana Karbi rat atum aphan ta neli kiching si kardom pi lo, kardom. To ang Tiwa khada rele ta alochona rila ano saiman ang do buhut siwa libing do hiya, hiya khaibo. Be choli thana lo ang khosoi man dong je ebe choli thana khosoi manan kunung ba nuane kunung, sai sai cheran manani kunung, anga mono tuk nang do. Bese ang songa liwane pantha do, aksi gonda lai chie Tiwa khorong siwa, Tiwa mat siwa, aro Tiwa roi rokom lawa, pisa kanthi churi ethaba nol thawa, chol thawa, chie Tiwa chat, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong aro bangcha Dima Hasao bo thaido, bisi ching Tiwa khada siwa, logolo All Assam bo thaido thanda thebo ang etha do East, West Karbi Anglong Tiwa chasi thawa Tiwa rat rogo ang begolo na botong go ang gina bichar dong. Ye hega malong do ching ebe Bharat sadin hungyama ago indama thaidomang ar Bharat sadin hungane phaso, ebe Karbi Anglong Council, District Council manane phore phara, bene phaso ching inda mang thai dong, aro padi ong thai dong, aro bathali thai dong, bego sai man solok songkroman on manse ang etha nai dong. Bese ang etha chinge Tiwa chat ro do eka mang do je be 1951 bene age phara bo 1939 no konong Sixth Schedule songbidhan lekhewane phoro bo chinge Tiwa pisai ro.